Hobora hobor Changmaro, ju ju jangor begore. Changma jat bebor lok, ecche ekkan dugor somare, Changma jador dundugor batta ba bedelam dibatte jangor. Gelle 3 din dhuri Tripura rejot Agartala sohor bamot Nojrul Kolakshetro holabot hor desik Changma baj bijok orok sudumor poidene je songmiloni bidi jeye, ei songmilonit Mizoram rejjor CADC Kamalanagarotun ecche gorba. CADC-r Art and Culture-or officer dango Sisir Kumar Changma ecche benne madan 11ta okto guri begor monot besun juk abile jor babonot pele jene begore Agartala sohor bamot ILS-or pirelle salot ba hospitalot lamba thengdi ba begore pele jeye ba muri jeye. Dango Sisir Kumar Changmar umor elo 56 bojor. Songmiloni solondi sola 3 dinor ei songmilonibot dojora dinot mane 2 lombor dinot belli madanot boi thakke thakke mat bulne oye ba stroke gocche. Stroke goranar loge loge tare Agartala ILS pirelle salot neja oye. Hintu babbe ma bolok, jinganit ha moron hokke eje heyoi udinno bei ami. Thakke thakke gauli gom manuj Sisir Kumar Changma sabe ecche jador thane, jador bola bole hor desik Changma somilonit ene tar je e babotte guri muri janagan begore abile chabar. Senotte ama Bhogoban Gojen Sommok Sombuddho hoi jeye, mane jinganigan durlob jingani. Buddho idu tobona gotton, songmilonit somar budi mai murubbi, buddhi habil mukpatti bola bege, jen Sisir Kumar Changma sabe jidu jonom odogoi sat, suge sonjuge umor lamba oi jonom odogoi biline. Changma Autonomous District Council-or goda Changmaguno loge loge bekkune Sisir Kumar Changma sabotte monot dunduk lone abile chadon bandoi jador hamot bolabol dibatte ene muri jana hajei honojon mani no paribaroi hoda. Dango Sisir Kumar Changma sabor loge tar goroni dangobi Sompa Changmayo songmilonit ecche somar budibatte. Hinduk ecche tar nekkor je e babotte gurinei lamba thengdi thananai tar sogot orore e gurinei sogo pani jar. Sogo pani teder teder pelang bei jar. Se loge jidukkun aro CADC Kamalanagarotun gorba ecchon, tarayo ikkunu bugot dunduk lone, monot ek budi duk lone gorot piri pebak. Babbe lok, Buddho idu bege tobona guridu, dango Sisir Kumar Changma sabe jeno jidu jonom odogoi sat, jeno suge sonjuge jonom oi pare goi para lamba umor loine. Bekkunore aro ekkep Changmaro channel-or toppettun ju ju patturu turu.